Me mu verire po ombura ombe yombwa, yotjiyangapara, youveruke, ombura ndji mai roko nawa ndji yondjoura. Arikana, mbe ya kweṋe, owami Uriri Okwakahorere, owami otjepesena yo Central Committee, okomiti osembamise yovitjitwa vyOtjimungunda. Nambano me mu ṋanga kotjitjitwa otjitjatano tjOtjimungunda, otjitjitwa tji ye ri 21 komweze omutjatatu wombura ndji, tu nomaisakero womakutu wozombangane zetu mbari, Omungunda omuini, omutjavari ondangere yetu Katjiritja Mungendje, otjitjitwa tji twa hoveke, twa sembamisa vya kurama, kape na omakotokero wombunda. Okweṱe otjovakwatwa Otjimungunda wondwa ndji ya kuyambwa nai ya kuyambera ndji, okukayambera noho kweṱe otjotjitjitwa, pu matu vanga kutja vi ovakwatwa avehe nozonditona zOtjimungunda nga ze ye ze kumuna otjiwaṋa otjiyangapara. Ku na opu me vanga okumutjivisa kutja vi matu kara nou T-shirt mbu mamu vaza ku RP Mungendje, mamu mu tjiwa nawa, konomora ndji ri kehi mba. Tji matu hingire ovitoore, mo hakaenena Kwali Tjitaura konomora noho ndji ri kehi mba. Otja pu mamu tjiwa kutja ovitjitwa vyetu vi hepa ombatero, matu ningire ovakwatwa vOtjimungunda, ngamwa auhe ngu me riura kutja mo vatere nouruwo, nozotenda, noviṋa ovingi mbi matu hepa ponamba kutja u hakaene ku na Kaepako Kangueehi na Miriam Mungendje konomora nḓu mba raisa kehi mba. Nambano mamu tjiwa kutja otjitjitwa tji otjinene, twa ṋanga oradio yOtjiherero, twa ṋanga o TV, twa ṋanga ovatjange wozombuze avehe ovengi nozokurande. Mamu tjiwa kutja Omungunda omuini nondangere yetu ovandu mbe tjiukwa nawa tjinene, nozombara zetu zomihoko azehe mave kara po. Okutja mu na opu me ṋanga ozohuki azehe ine, amuhe amuhe mozohuki azehe ine za Namibia kutja kondjise okukara potjitjitwa tji, kutja mwe kuyandja eke rohauhau kotjitjitwa tjonganda yeṋu, vakwatwa vOtjimungunda. Oweṋu Uriri Okwakahorere, ndangi tjinene, u harisiwe nawa.